Hello, sopite, nadam jing u hinam? Tunin jong thusim khat ana ngai kit tau hitin. Thusim ihin ngai diu hi ahile, isopipau Lelen Kipgen in ahin sut Sang'ga Hinkho kiti lungset umtah hinkho thusim le love story ana ngaikhom kit tau hite. Tun athusim ana ngai pan tau hite. 2019 Christmas konin phalbi douna ding sangkhol lum khat beh kichoh inge tin bazar kaiyin kahungin ahi. Von hoi von pha jong kanei pon, telthim dehduh in kakivonin New Bazar kahin jon tan ahi. Mite bazar ache diu jongle asang asomin akipoh jiuvin, kei vang kanei sun 1500 kahin kipoh in bazar kai dingin kahungin ahi. New Bazar kahin jon suh in ahile, kanung langa konin car khat ahungin, mi atam valin, lampi ateh jeh chun ka-out doh vah thei pon ahile, horn ahin meh in, kale hijin kaven ahile athip tai. Chuin kahung kit tan ahile ama jong olchan gari atolin, khel ding jong eigo pon, gari glass a konin eichuti vet tan, chuin nop thei kasah lou jeh a chun bazar sung langa kalut go tan ahile, gari akhamin ahung potdoh in, kaven ahile nupi khangthah thim khat ahin ahi. Chuin kei jong an me kijohna langa kahung phei in, kahung tan ahile, eichuti juijui jing tan ahi. Amel kaven ahile, lungdong tah mel apon ahi. Chuphatnin ken jong koi hidem tin kadingden in kangah tan ahi. Kadingden phatna chun olchan ahungin, mitphe louvin eichuti vetvet tan ahi. Kakom ahung lhunin, amaiso kaven ahile, lungset mel apo lheh jengin ahi. Amaiso a kona chun lungdonna khat, dohnom, seinom khat nei ahi chu seilouvin jong kahe jeng tai. Chuin kajah a nupinu in jong, Boi, namin ipi ham, koi kho nahim, ahin tin, keiman jong, Kei min Boilen ahin, Gelnom kho kahije, katile nupinu in jong, Boi, ahile nanu napa koi ham, ahin tikit in, keiman jong, Henu, tuni chenin kanu kapa koi ham jong kahepoi, tia kadonbut in ahile, Boi, hungin cha gadon hitin, chomkhat nomin kihoulim hite, atin, kei jong athusei aum chen chu kalung adongin anung kamoh ajui tai. Chuin hotel khat a kalut lhunin nehthei kadudu eilahpeh in kakihoulim lhun tan ahi. Hichun nupinu in jong, Boi, ahile nanu napa athi ham, ipi ti ham, tin eihin dong tan ahile, aseiji kahe tapon, kamoh lhiso tan ahi. Hitichun kei a kona ahetnom khat um ahi chu kahet jeh a chun kahinkho thusim chu kaseipeh tai. Kahinkho thusim chu hiti hi ahi. Keiman jong, Henu, kei hi nu le pa neilou kahi e. Nu le pa neilou katina ajeh chu kanu le kapa koi ahi kihelou ahi. 1997 May nisim khat ni a chun tua kapa khu bazar che ahung kho jing tan ahi. Inlam ahin jotna a Pilson khosa chahlei kom lampam a ponsia kichun naocha khat ahin mun, hiche naocha chu inlanga ahin kipoh tan ahi. Hiche naocha janmu thim noiya alhembi ding umlouva, dapsa tah le dangchah thoa kap naocha chu kei kahi. Kanu le kapa hi chapa neilou ahi lhon jeh chun homtho tah in eisin lhun e. Kachunga numei ni aum lhon in ahi. Phat le ni jong achalin, lha 9 kalhin ahin, kanun chapa khat ahin neitan, kagenthei ahung kipatna chu ahung hitai. Kei khel ding naosen khat aum phatna chun kei eikhohsah tapouvin ahi. Kum 1 jong lhinglou lai kahin, don ding bongnoi cha jong eichohpeh ji tapouvin ahi. Kapan bongnoi achoh lou jong ahidehpoi. Eisin eidon hon eidonsah jilou u ahitai. Dangchah thoa kakaka ji teng akikhohsah e tin koiman eidon nom jipouvin ahi. Hitichun kasen katoi a pat in genthei tincheng thoh pumin leiset hinkho kahin mangtou peh in ahi. Changnoi le butui kanen, kadangchah teng tuisih kadonin, hitichun hahsa tah in kaleiset hinkho kajopmat thei hamham in ahi. Kum 2 kum 3 kahung lhing tan, kahung lhai lele thei tan ahi. Natong thei lou lai kahi jeh chun sun le khulai dunga loi le gol ho toh kakichem khom jiuvin, kang kakap jiuvin, marble kakichem jiuvin ahi. Kichepna hoa kajo lou teng, ei noise jiuvin, kajo jongle nu le pa neilou pa iti jiuvin, totnop nan ei nei jiuve. Ahinlah ken, nu le pa neilou kahi lam kakihet ji pon. Ken jong nu le pa kanei e kati jin ahinlah, kanel jou ji lou phat le kakap ji tan ahi. Nilhah lang ahung hi a, kanu ahung vailhun ding chu, gal gin in kana ging ji e, ajeh chu kanu ahung vailhun teng, mol kaneh teitei ji ahi. Kanaopa min ahin noise ji teng, ama ahunan, mi toh kakina jin, nilhah le mi toh kina tin ei kijep ji e. Kaloi kagol hon, nu le pa neilou tia totnopna ei nei ji teng le, kakinahpi jin, nilhah le chapang sei ngailou, mi toh kina tin mol kane kit ji e. Nu le pa neilou kahi jeh chun, loi le gol noise chu kachang jing e. Hiti chun kei jong school kai thei kahung hitan, kakhosung uva LP school a chun kahung kai tai. Sun le school kakai jin, school kikhen teng le twi kakhai jin, kakhai nga phat le beng le nam kakimat in thingpo dingin gamlang kajon jin ahi. Kachunga numei ni aum vangin, thingpo twikhai chu kei bol ding ahi jinge. Hijongle phun louvin kabol jingin ahi. Ajeh chu, kabol lou le mol kaneh ji jeh a chun mol neh ding kichatna a, ei nop le da thum louva kibol jing ahitai. Twi kakhai nga lou le mol kaneh jin, twi kakhai nga a thing kapoh man lou jongle mol kaneh kit jin ahi. Hiti chun kei dingin, bu kong khat chu limit ahi jingin ahi. Hitia toh ding tham ding kahou phat na chun, loi le gol lah a jong dei bangin kalha thei ji tapon ahi. Chapang hina a chu loi le gol lah a kichep kathanom jin ahinlah, kajao le katoh ding katham ding ho kabol man lou ding ahi jeh a chun, nom lheh jongleng kajao thei ji pon. Loi le gol um chen, mitlha lhan kave ji tan ahi. Abang kum le kaloi kagol hon, nu le pa neilou eiti jiu hi atah hi ngap ding ham tin kei le kei kakidong jin ahi. Katoh ding katham ding atam ji val jeh chun lekha jong kasim man ji tapon. Exam ho a jong kahung fail ji tan ahile kanun, school kai ngahsah ding eigong tan ahi. Kei vang kanom pon, kapa koma school kai kangah louna dingin kathum tan ahile kapan jong, Boi, nang mi upa nahin, nanaote nakhohsah jep ngai ahi tin asei kit tan ahi. Hiti chun kapan jong school kai kangah a amani natoh a kakithopi ding chu adei jo tan ahi. Chuphat in kei jong school kai kahin nga tan ahi. Hiti chun nisu timin haicha chempong kakiput in, thingkel a kahin sat tan ahi. Thingtan a kakon lou ni le louva kakon in, nikhat jong ong man louvin na kahin tong tan ahi. Kaloi kagol ho school akai uvin, ka-ot chalheh jin ahi. Abang kum le kakigel jin, kaneo a pat na kaloi hon, nu le pa neilou eitiu ji hi atah hi ngap ding ham tin kagel ji e. Nikhat kalung atheh val jeh a chun kapa kadong tan ahi. Hichun keiman jong, He pa, kaneo a pat in kagol hon nu le pa neilou eiti jiuve, he pa, atah ham lungset tah in neiseipeh o, kati tan ahile kapa in jong, Boi, sotna sei ding kati ahitan, lungleng kha nate tia tuni chana kaseipeh lou nahi. Nikhat bazar kache in kahung kho jing in, Pearson khosah chah lei kom lamlen pam a, nachangseh a nana umna a in langa kahin poh nahi e, Boi. Ipi hijongle lungleng hih in, na insung bangbang a nagel ding, na u nanaote jong napenpi bangbang a nagel ding ahi. Hitia ahin sei chun chaga nu le pa neilou kahi chu kahin hetdoh tan, lhasetnan kadimin kamoh kap tan ahi. Chuin kapan, Boi, ibola kap nahim? Hiche lai insunga naum hi hahsa nasahna um em, ahin tin, keiman jong, He pa, anom nai, neilungset uvin, neingailu lheh uve, he pa. Tuni chana nacha banga neisin jeh in kakipah e, he pa. Ibola hitichan neiseipeh lou ham? Kanu le kapa koi ba ham, kati tan ahi. Hichun kapan jong, Boi len, Boi, nanu le napa hol tahih in, hiche laiya lungmong in umtan. Nasen laiyin nanu le napa kana holin kamu joupoi. Mu jong kimu taponte. Hitia ahin sei phat na chun kakigel in ahile, kachunnu le kajopa chunga kalha ase lheh in ahi. Ibola hitia chu eibol lhun ahidem? Eilungset lhun lou ding le ibola twise a eihin jil lhun ahidem, tin kanu le kapa chunga kalha ase lheh tan ahi. Kachunnun khankho beihela hitia eibol jing vang achun, kapenna kachunnu mel velkhat beh muleng kanom lheh e. Ama jong koi deh sam ponte na, acha hitia eibol jing hi, ahinlah ajeh khat um hinte tin kagelin ahi. Chung Pathen, lungset tah in, kapenna kachun le jo mel velkhat beh neimusah teitei in tin katao jingin ahi. Phat le nikho jong nilim khe bangin akihei jin. 2016 nute nikho hung lhung tan ahi. Miten achunnu thilpeh hoi tahtah ape jiuvin, ka-otcha ji lheh in ahi. Ken jong kaloi kagol ho bangin kachunnu thilpeh kape nom e, hijongle kachunnun khankho beihela eipaimang ahitah jeh achun kape thei tapon ahi. Miten hiche nikho loupi hi kipanan anei uvin, kei dingin vang lungnopna himhim aum tapon ahi. Sun program hin lasahna phat ahung hong uvin ken jong John Guite in asah, Henu, kahin nom e ti la hi kapumpum in kasa tai. Pathen thilgon na jalin mihem in kahung kijil e, hinlah iti vangse kahim. Chunnun eiphal poi, kapen ding nalai gilga, kei suhmang nadin khansetna ding bou nagel, iti nan hitam? Nei-it lou haimo nacha kei hi, Henu. Neisuhmang got hi naki-oi hinam nalunggel cheng, Henu, kei vang kanom poi. Henu, kei jong kahin nom e, nang bangin kahin nom e, Henu. Dama hinna neipeh le, Henu tin kou jing nange. Nat le sat toh jongle chun nagentheipi nange nachan. Hamset vangset hung lhung jongle phat tin nakom um kating, nadalha ponge. Hiche la hi lhilung chutchut in kasa tan, kachunnun eibolna kagelin, kapona valin la jong sachai thei talouvin, mipi masanga chun kakap den tan ahi. Mi jousen jong kathusim ahet ahi jeh chun, eipoh natpeh uvin koima alhisoh lou aumpon ahi. Chutia la jong lhase thei talouva, kachuti kah phat a chun kajah ahung chan, pam langa kalhaidoh in, houin nung langa kakap tan ahi. Nupi hon eihung lhem uvin ahinlah kei vang kachunnu chunga kalhasetna asan val jeh a chun lhepbi jou kahi tapon ahi. Hitichun kaikhom jong kikhen nailouvin, inlam kahin jonin jalkhun chunga naosen kan kakap tan ahi. O kahinkho, nopna kipana toh lou kei hinkho. Hiti ding bep ma hi leiset a hung kijil kahim? Mite gentheina nikho khat le akile ji tai, o kei hinkho iti hitam? Leiset damlai sunga kile lou dinga chung Pathen laitan kahi hitam, tin lhasetah in kakapkap tan ahi. Kachunnu chunga kalha ase in, kajopa chunga kalha ase e, kakigel jin, lungngapna ding himhim kanei ji pon ahi. Kaloi kagol school akai uvin, achun le jo toh noptah in hinkho amangkhom uve. Kei ibola hilai gam changnoiya heicha chempong kaman a genthei tah hinkho kaman ham? Leiset chunga hitia genthei thoh dinga hung peng mong kahi hinam, tin aguh in kakapkap ji tan ahi. Jingkah le kavaikon masangin twi kakikhai ngaset jin. Sun le nisa noiya ulsa long in na katong jin, nilhah inlam kahung kile teng thing kahin po jin ahi. Ahinlah kanu vang kachunga alung alhai thei himhim poi. Ka u teni le kanaote Lamka langa lekha kasimsah uvin, kanu le kapa toh kei thinglhang langa na katong uvin ahi. Christmas ahung hile, kaloi kagol lekha sim ho inlang ahung pot jiuvin nop kasa lheh ji e. Kei jong amaho bangin lekha kisim le tin ka-otcha ji e, ahinlah Christmas ahung kichai le akile kit ji tauvin, kei khosunga kivoppi ding neilouvin lunghel tah in kaum jin ahi. Kum le lha ahung kihei jin, kigolhansah lunggel chu kahin nei pan tan ahi. Kei jong kaloi kagol ho bangin dongma nei ding katha nom ji lheh e, ahinlah hinkho hi mi hinkho man tabang a mang theilou koiyin eideina ding ham, tin kalung aneo ji e. Sun le na katong jin, jan teng kaloipa Gouneo toh Mary te in'a kakholai leng ji lhonin ahi. Hitichun Mary toh kahung kivop jing phat na chun aguh in lungset kahin chan tan ahi. Ama hi mi ngou ahin, atahsa alen e. Mi dingin ima hi jongle kei dingin vang thusima kisei, ahsi jol neng abang jengin ahi. Lungsetna thu sei jing ding chu lah jachat, lungneonan kadimin kasei ngam ji pon ahi. Nikhat kaloipa Gouneo koma Mary kalungset dan, kadei dan ho kaseiyin ahile aman jong, chutia nalungset mong mong ahile, ihel le kichai chule em, ipi kigemgem ding ham, tin asei tan ahi. Ahinlah kei joh chun ka kham kit tan ahi. Ajeh chu lungsetna thu kisei jing henlang hile, neo a pat hung kivop ahin, ajo khat le sang khel khante tin hetsah ding ka nom pon ahi. Gollhang ka hitah vang a chun tuikhai thingpoh chu kei kin ahi jingin, nikhat hi ka thingtan dohsa ho chu ka in lhoh nilhum kei in, ka hung nilhum kei jin, ka lhun in ka kisuteng in, an ka neh chai in, ka lelval jeh a chun kholai jong ka leng ngap tapon, lupna chunga ka kijam tan ahi. Chuin ka nu ahung in tuikhai dingin eihung sei kit tan ahi. Ken jong, "Henu, tuni ka lelval e, tua kho jong jing ta a, jingkah le khai tange," ka tin ahile, "Ka thu na nil ngam ham?" tin ahung lunghang jah jing tan ahi. Ka pa um pet ahi jeh a chun aphoh in ahile athip tai. Ajing nilhah in angaima bangin ka loipa Gougou chutoh Mary te in a kholai lengin ka che kit lhon tai. Chomkhat ka kihoulim lim uvin ahile Mary in ka jah, "He u Boilin, jan nilhah a chu henu toh na kinah lhon em?" ahin tin, keiman jong, "Ka kinah lhon poi, ipi ti ham, ipi thu um ham?" ka ti tan ahile Mary in jong, "Jingkah a henu hung in tin, ka nu jah a nang chun ei noise e, ei nil jet jet e ati chu la, he u Boilin, hijongle lungneo hih o, na themmona aum ji lou mi jousen ahenai." Hitia ahin sei chu lhasetnan ka dimin ahi. Athusei chu helou kisan thu dang dang ka kihoulim un ahi. Jan asot phat in keini jong in lam kahin jon lhon tai. In ka lhun in jalkhun chunga Mary thusei ho chu ka gel in, "Lunglhai mo khante tia sun nilhum nisa noi a ulsa long ngah jen jen a na kitong a, kholai dunga uisei ahse a jong ei kisei lou. Hiche kalval a iti jong alung ka hol chom ding hitam?" tin ka gel in, abang le ka pen a ka chun bon hitia lungsetna bei hel a ei pei mang jing thei le midang in iti ei bol da ding ham tin lhasetnan ka dimin ka jan lhiso tan ahi. Ajing in heicha chempong ka kipun in thingtan dingin ka che kit tan ahi. Nisa asan ka tha anem e, hijongle ka nu mithang nu lunglhai mo khante tin ka than ajo chan in thing ka tan tan ahi. Ka lelval ji teng le ka kigel jin, hilai a ka um a genthei ka toh sangin mun chom a kijam doh jing ta ding ham, ka nu lung iti kihol jong le itin la lunglhai chom pon tin, abang le Mary kijol hen lang anop le kikichenpi hen lang mun chom a kicheng ta le tin ka gel jin ahi. Ahinla Mary toh hung kingai leng ka nu mithang nu hibang se hung soh kit in tin, iji nei ding jong hung nom kit ponte tin ka gel ji e. Ka masang hinkho ding ka gel ji teng le anopna ding himhim ka gel doh ji pon, ka mo lhiso so ji tan ahi. Nikhat Saturday ni ahin, nungah gollhang ho gamla a theiga kilo dingin mi phasahpi khat ka che uvin ahi. Hiti chun theiga ka kilo uvin ka neh uvin, nom ka sa thei lheh jing uve. Ka hung kile lang uvin lampi a chun ka hung kitot leu lah lah uvin ahi. Chuin ka kinunghei le Mary nung langa achanga ahung chu nom ka sa pon ka ngah doh in ka hung kihoulim lim tai. Chomkhat jouvin Mary in ka jah a ahin sei tai. "He u Boilin, nikhana Gouneo vin asei chu atahtah ham?" ahin tin. Kei chun ipi hijongle ama kamcheng tah in kija le kati hija, hitia ahin sei chu ka lung adong tan ahi. Ka kigel gel le ka loipa Gouneo in ka lungset dan thu ho ana sei ahi ding chu ka he tan ahi. Chuphat in kin jong, che hi ba chance ahi, tuni a kisei lou le itia kisei ta ding ham tin lungsetna thu ka hin sei tai. Hichun keiman jong, henge, ahi e Mary, thengtah in sei mai leng kin nang ka lungset e. Ka hinkho musit um tah le munem um tah hijongleng ka lungsetna hi lunglai gil a kon lungset thengsel ahi. Sotna pat lungset ka channa hitai, hinla jachat kisonlelna ho jeh in sei ngam louvin ka um in ahi. Tua na koma lungthengsel in ka lungsetna thu ka hin sei tai Mary. Lungset tah in ka lungsetna hi nei sanpeh le chun ka ti e, ka ti tan ahile Mary in jong, he u Boilin, kin jong sotna pat nei lungset, nei ngailut ka hethem nai, kin jong ka hin lungset e hijongle kamchang tah a na seidoh lou jeh in ka lungset e ka ti thei poi, he u Boilin. Lungset nei kha lou lai ka hin, na lungdei banga jong ka hung um jou lou mai thei ahi e, hijongle i kihetthem to ji ding hi chu o. Kisonlel tah a ka um lai a hitia eihin donbut chu kipanan ka dimin ahi. Hiti chun kipah tah in ka hung kihoulim lim lhon in lungtup molso ding le hiti chan geiya kilungset jing dingin lungsetna kahin phut det lhon tan ahi. Mary toh kilungset hinkho kahin mang lhon tan, anom lheh nai ahinla sangga hinkho hi kei dingin vang nopna tahbeh chu um thei ji pon ahi. Hiti chun Mary toh kilungset hinkho kahin mang lhon tan, Mary in kaneo a pat a kahinkho thusim ahet ahi jeh chun ei lungset lheh e. Ama jalin kalung among in, ama jalin kipana kanei thei ji e. Genthei hahsat, lunggim lungdon, lhaset, kana ho katoh ni teng jongle Mary in eihet thempeh jin, ei lhamon ji e. Kei dingin Mary hi achamkim selin Pathen thilgon khat ahi tin kagel ji e. Sunday ni jingkah le an ngol in devotion kache jin ahi. Itobang gentheina um henlang lhiso kana toh jing jongleng Pathen koma katao ji teng lungmonna kanei thei ji e. Kapen a kachunun lungsetna beihel a eibol vangin, O Pathen, kachunun asuhkhel abolkhel um jongle lungset in ngaidam in, velkhat beh amel nei musah in, velkhat beh kangong koi a, Henu, tia kou ding kanom e, tin mitlhi longin katao jin ahi. Chule kamalam hinkho Pa koma kalhan doh jingin ahi. Phat jong ahung chalchal in ahile Mary toh kakilungset lhon jong min ahin hepan tan, kanu le kapan jong ahin hedoh lhon tai. Kapan vang ima asei khapoi, ahin kanu vang jingkah nilhah in houpi thei jong ahitapoi. Mary toh kakingai lhon ahetdoh ni a pat a chun hamngai hampha in jong eihou kha tapon ahi. Mary inkoten jong ahetauvin ahinla ima jong asei deh pouve. Velkhat hi Meitei ho khat in kakhokom uva gamkhat alan, thingsat dingin mi agoi jin ahi. Kei jong kavan ho aset jou kigot phat a chun thingsatna kona von chohna ding sum kilo ding tin, nilhah khat hi kanu koma kasei tan ahile anom tapon ahi. Chuphat in kalha ase valin kalhi asoh tan ahile kapan eiphalpeh tan ahi. Ajingin kakigongin gamlang kajon tan, hapta 2 gama kageh in kajo chanin katongin ahi. Katoh chaiyin inlanga kahung doh in kasum lodoh chasun chun phone MI khat kaloiho a aluisa 3000 in kakichoh in ahi. Kasum amoh chengse chu kakipoh in bazar a second hand sangkhol toh kha kakichoh in ahi. Nilhah in kholai dunga kanu ham kajapai kit tan ahi. A itia kasum lodoh, ama khut a hengkhalou danin eiseiyin ahile kalha ase valin kamoh kah tan ahi. Sangga hinkho vang anopna aumpoi. Mary toh kakingaina lhon jong kum 2 lam ache tan ahi. Nilhah khat kakihou lhonin kanu kapa kakipui a chabel kadop dingin kakihou lha lhon tan ahi. Hitia kakihou lha lhon vang a chun kalung akham tan ahi, ajeh chu kanu le kapa anop ding chu katahsan pon hijeh chun seingam louvin kaum tan ahi. Chun go long henlang nichang sa jongle cholteh neilouvin kavaikon jingin ahi. Nikhat hi kanatohna kahung dammo den tan ahi. Katai ana in tou jong tou theilouvin kanatohna muna kalhu den tai. Kachanga kon kahijeh chun eiboipi ding jong aumpon ahi. Kakhut kakeng akonin kathoh lel val jeh a chun kakap tan ahi. Hitichun natong theilouvin sun nilhumin kaumin ahi. Nilhah lang kahung oldom phatnin inlang kahin jon tan ahi. Aumdan chu kakal, kakidney na dan ahi. Kalnat neihon ihetcheh diu katahsan e. Ikalnat phat le khun hetman lou kah ana ji a, kithi dehdeh ji a chomkhat joule phapai ji. Hitichun damsel danin in kahung lhungin ahi. In kahung lhunin suna kanat dan ho, na katoh theilou dan ho chu kaseiyin ahile, damsel dana in kalhun jeh a chun kanun, natoh ngaplou mana kilep nahi, tin eihou kit tan ahile, kalha ase valin an jong nelouvin kap pumpumin karoom lang kajon tan ahi. Ajingin kapa toh lou vat dingin kache kit lhon tan ahi. Nisa asan, nisa noiya na katoh jeh chun sun langin ahung na kit tan, kanatohna mun a chun kalhu den kit tan. Kanat dan chu kapa jong alung adong tan hijeh chun mi akouvin hospital langa eipotauvin ahile, kanatna case chu stone case ahin operation bol ding kahung hitan ahi. Operation bolna dinga chun alhom pena 40000 beh ngai ding ahitan ahi. Sum atamlut val jing jeh a chun kanu anom tapon, chomkhat khongai dingin kaum tan. Kanatna thoh lel lheh jongleng kap pumpumin kathoh jing tan ahi. Mary toh kakingaina lhon jong asot lheh tan. Nilhah khat kholai leng kache kit tan ahi. Tapkonga mei koi lhonin kakihou limlim lhonin ahi. Hichun Mary in jong heu boi le in ibola hiti chun a nei hung kidon lou ham, ole kichenpi lou ding, nei ti ngam hitam ahung tin keiman jong, Mary, kahinkho nahet soh kei hilou ham, kalungset e kangai e, chabel dop ding kisei le kanu khun ipi agel dem kalung adong e, hijongle hinsei ing kating, ahithei lou ding le upai khat ngaito ta hite, hiti chun kakihou limlim lhonin ahi. Kei jong asoh soh soh tante, kisei jing hen tin kakigel lha tai. Ajing nilhah hin an kaneh chai uvin kanu le kapa ani lhon a aum pet in kisei hen tin kapa jah a kasei tan ahi. Hepa, ahithei ding le chabel dom uvin lang, Mary nei kathumpi uvin tin, seingam lou sasa a chun olchan kasei tan ahile kapan kajah a, boi, tua nadam lou toh, kiche in nadam lang le, ahin tile kanu ahung eojah jing in, gamtin ahin sei tai. Dop ngailou, dop ngailou, naveiset kihet louva ipi ham jinei ding nasei, hin veisei sot hih in, hitia hinsei chu kalungchang ahung tan jet jing tan, ahi tia athusei nilkhalou pa chun kahin donbut tai. Hichun keiman jong, henu, kaveiset kakihet nai, nacha hou dan thenga ajinei ding nakipa ding ham kitia, ibola lunghang nahim, hiti chun lunghang thim tah in kadonbut in ahile, ama jong ahung kikou jah jing in, najahcha lou, hang najahcha lou, kathu nanil ngam ham, nu le pa neilou, gamchang noi a kimudoh nahi khet ta o, nei noise hih ta, koi nakilo ham, nanu le napan nakilo ham, ahin tin, eihouna chu kalha ase val in kakigel le kathang ahung tom in kadonbut kit tai. Hichun keiman jong, henu, ibola hiche sei vang a hichena chu neihou ham, kei neihou nom jongle nadei chan neihou tang, ibola kanu le kapa kisan namin phah ham, kachunga lunglhai mo kha nate tia hibanga nalung kihol a, kachunga nalunglhai theilou hi, hiche kalval a iti nalung kahol chom ding ham, tin kap pumpum in kasei tan ahile, ahung dingdoh in kasam ahin bot jing tan, kei jong thipchen in kakido tai. Chuin kajah a, neilep ngam nalai ham, najahcha lou ham, ipi kisonnat nanei ham, ka insunga thunei ding kigo nahim, lungset mana kachensah le nei noise kigot ham, navon kigot inlang, tu mama in che jing in, koi thei nom nakihisah ham, tin eichuti voh jing tan ahile kapan adah bul in aman in akaidoh in, ahouse tan ahi. Kei jong kalha ase val in thu jong kasei thei tapon, room lang kajon in kakap tan ahi. Kanun eihouna kalha ase val in kakap kap tan ahi. Kalungthim in thi ding bou kanom tai. Kalainat val jeh in, kapenna kachunnu chunga kakiphin tan ahi, henu, nakioi nalomlom ina, nacha kagenthei nahi navet jou mongmong hinam, min thingko hom songko hom a kiladoh banga eibol jing hi navet jou mongmong hinam, henu, nang jong kioi dehsam pon nate na, sangga lou sangga hinkho neimansah jing hi nalung oi hinam, kagenthei niteng kahin lhangai ji e, henu, nangin neingai ji lou ham, henu, tia kakou nahi najah phah lou ham, henu, nacha khankho ding gel louva thongnu neise ngam hitam, henu, chuti ahitah jongle kei jong neihung pui jing o, kagentheina kathoh jou tapoi, kathoh chim tai, tin kachunnu koma kakiphin jin kakap kap ji tan ahi. Abang le Pathen koma kakiphin jin, O chung Pathen, kathoh gentheina hi kile lou ding hitam, chaga genthei te Pathen nahi hilou ham, kagentheina hi itih chan kathoh nalai ding ham, kahin genthei val tai, kahinkho hi lamang jing tan, tin Pathen koma kakiphin jin ahinla kahinkho alamang deh pon, kakap kap ji tan ahi. Kanun eibolna, eihouna kalha asen, min einodoh ahitah le che dingin kakigel lha tai. Che dinga kakigel lhah phat in imu theilouvin kajan lhiso tan. Kahinkho apat a pat kahin tou gelgel in kipana umlou genthei lhiso kana ngen ahi e, kei hinkho hi kamalam hinkho ding kagel in anopna ding himhim aumdoh pon. Mihima kahung peng kakisih jin ahi. O kahinkho, sangga hinkho, hiti ding bep ma leiset mihima hung peng kahim. Kachunnu aisunga chu kabai den jinga iti ham. Naobu sunga pat leiset genthei thoh dinga kahung peng ijat a chun, anomlou hitale auma jong umlou ding gentheina jong kephalou dinga leiset a kahung peng kakisih in kakap kap tan ahi. Ahinla ima aphachom deh pon, kalung gentheina jong adang chom pon ahi. Jingkho hung vah le che ding kahitah jeh chun Mary kalhalel lheh in ahi. Kagenthei kahsat eihethem ama bou ahi. Kalunggel kaseina jong ama bou ahi. Jingkho hung vah le, ei holmo ding, alung genthei ding ka gelin, ka pohnat pi lheh jingin, ka potdoh ding hesah ding jong ka nom kit pon. Hitia lunggel genthei tah ka um lai jin, ahcha ahung khong tan, chuphat in ka van ho ka kigot in, ka kigot chai in, kuhthim cha in in ka hin dalha tan ahi. In dalha a ka hung pot vang a chun, jotna ding jong ka he chom pon, hijeh chun, Vajang kiti kho khat ka hin jon tan ahi. Hiche kho a pat a chun lampi khat ka hin mo jui tan. Ka chena lampi chu hoilang jotna ham jong ka he pon, ka mo jui tan ahi. Ka che che vangin kho ka lhung mong mong tapon. Kho lah jing pai ding hita. Mun khat a hin loubu khat ka galmu in, hiche loubu chu ka hin jon tan ahi. Loubu ka lhun in kho jong ajing tan ahi. Don ding tui jong aum pon. Lighter ka hol jong le aum pon ahi. Hiti chun an ne lou tui don louvin ka um tan ahi. Jan langin ka gil akel in, ka dang acha e, ahinla alahna ding aum chom pon ahi. Mary ka ngai in ka soh soh tan ahi. Ka nun eibolna ka lha asen, ka kap kap tan ahi. Hiti chun loubu a chun gilkel dangchah thoh in ka kap khovah tan ahi. Jingkho avah in lam jot dingin ka hung kipat doh kit tan ahi. Ka gilkel jeh chun lampi a nachang ho chu ka khe doh jin, alaidon ka ne jin ahi. Hiti chun ka che chen ahile, nilhah nilhum kon a hin kho khat ka lhung tan ahi. Ka ven ahile veng ding lang khat a hin in khat aum in, hiche in chu ka jon tan ahi. Ka lhun in ka sung lhan ahile, nupa hanthim khat le nungah khat aum in ahi. Ken jong, "He pa, tujan hiche lai a hin nei kicholsah uvin," tin ka tao tan ahile, in neipan jong eihin dong in, "Chapa, hoilang pha ding hoija pat hung kipan nahim? Namin ipi ham?" ahin tin, keiman jong ka donbut in, "He pa, ka min Boilen ahi e, Gelnum a pat hung kipan kahi," ka tin, ka hinkho thusim ho ka seipeh tan ahile, amahon jong eilungset lheh uvin ahi. Chuin in neipan ka jah a, "Boilen boi, chuti ahile apha jing e, kei le nanu jong chapa neilou kahi lhon in, chanu hiche bou hi ka nei lhon ahi. Hilai a um in lang, ka nilei bolkhom tau hite." Hitia ahin sei phat a chun ka kipah lheh jingin ahi. Hiti chun kei jong umden dingin ka kigel lha tai. Chuin nungah nun bu eisempeh in, an ka nen, ka neh chai chai in chomkhat ka kihoulim uvin, ka lelval jeh a chun lupna eisempeh uvin ka imu tan ahi. Jingkah in lhun niam mo thah ka tho in, matah in ka thou in, mei ka te in, tuisa ka om in ahile, khat khat in ahung kithou uvin, in neipan, "Boi, nei imut thei lou ham? Na lupna nom lou ham?" tin ahin dong in, ken jong, "He pa, anom nai. Ahi tia matah a thou ngai kahi jeh a chun, ka jing imu thei ji poi," tin ka donbut in ahi. Chuin nungah nun, "He u, tuikhai in che hite," atin, tuikhai in ka che lhon tan ahi. Luikhuh ka lhun lhon in ka jah a, "He u, velkhat ka min in nei kou o," tin ahung nui in ahi. Chuin ken jong, "Nao, namin kihelou lai a iti ka kou ding ham?" ka tile nungah nun jong, "As he u, ei chu bou o, nei kou dih le ka ti chu me," ahin tin, keiman jong, "Chongneo," ka tile, "Dihlou," ati kit in, keiman jong, "Lhingcha," ka ti kit le, "Dih kit lou," ati kit in, keiman jong, "As, namin kihelou chu iti ka kou thei ding ham?" ka tile nungah nun jong, ha nui in ahung nui in, "Iti chan sei jong le chun sei dih pon nate, ka min Mary ahi e, he u, kan dai nahi chu o, na lunghang em? Mary kahi e," ahin ti chu, Mary ka geldoh in ka lung ahel lheh in ahi. Hichun keiman jong, "Nao, ibola ka lunghang ding ham, namin chu ngai kasa val e," ka tile Mary in jong, "Ko he u," atin ka bing eimehpeh in ahi. Ahi tia akikha lou kahi lhon lou vang a chun, eimai ngal lheh in, afeng thet in kivoppi anom lheh in ahi. Hiti chun ka hung khom tauvin, ka neo a pat, cha le din, natoh hin kibol jing kahi jeh chun, eihom tho lheh uvin ahi. La khat in, "Insung nom chu vangam naipen ahi," ati bangin, nei le gou, mi nei bang ka neilou vang uvin, kilungtoh tah le kingailu tah in ka hung chemkhom uvin ahile, ka gentheina ho ka hin sumil jep jep tan ahi. Ahinlah, sangga hinkho hi nopna tah beh aum thei pon ahi. Hiti chun, thilong chut chun in ka hinkho thusim chu nupi nu koma chun ka sei tan ahile, amanu jong akap jah jing tan ahi. Achuti kah phat na chun ka lung adong in, aumchan chu ka chuti mo vet tho tan ahi. Chuin ahung dingdoh in eingong koi in ka jah a, "Boi, na chunnu kahi e," tin thu jong sei thei talouvin achuti kah tan ahi. Hitia ahin sei phat na chun ka lu a bom te apha jing tan. Chuphat in akhut ka lah lhah peh in ka nung ngat tan ahile, ka jah a asei kit tan, "Boi, nei tahsan lou ham, Boi? Na pen lhah lhah a, Pearson khona Chahlei kom lampa ma na koi chu kei kahi. Boi, nei ngaidam teitei in," tin kap pumpum in asei tan ahile ka lung ana val in, ajah a kap pumpum in ka sei tai. "Ibola kap nahim? Nacha khankho ding gel louva napaimang hita lou ham? Ibola tua nei kimusah ham?" tin kap pumpum in ka sei tan ahile, ka jah a asei kit tai. "Boi, nei ngaidam in. Ken jong kanop ma kabol ahipoi. Hitia kabolna ajeh chu hiti hi ahi." Aham dan chu ei mi thingsel ahipon, Paite ho hile akilom e. Chuin athusim ahin sei tan ahi. Hichun nupinu in jong, "1996 kum a chun Singngat langa pat in Lamka a school kai dingin insan a kachangin kaum in ahi. Chuin Kuki gollhang khat in eihel in kakingai lhon e. Ama hi amin Lungou Lalkipgen ahin, ama chu napa ahi. Kei Paite kahin, napa chu Kuki ahi. Hiti chun kingailu tah in kilungset hinkho kahin mang lhon in ahi. Chule napa hi nam sepai khat jong ahi. Hiti chun kingailu tah in hinkho kahin mang lhon in, kicheng dingin kaum lhon tan ahi. Ahinlah vangset umtah in nam sunga ucha kah a khat le khat kihetthemto louna ahung um tan. In le lou ihung kihal to uvin, kho le kho ihung kibulu tauvin, ikithat to tauvin ahi. Hiti ahi jeh a chun napa toh kakichenna lhon ding akipel jing tan ahi. Napa jong nam sepai ahi jeh chun in le lou a jong aum man tapon ahi. Ahinlah boina phat mano hita louvin, akhoh ase cheh cheh jing tan ahi. Napan jong dei bangin ihung vil jou tapon, kalung aneo lheh jing ji tai. Nikhat hin lekha khat eihung kithot in kasim tan ahile, napa melma ho toh kikaptona a athi thu ahitan, kakap tan ahi. Hiche laiya chu nang hi kana vop man nahitai. Hiti chun napa pol kadouvin, nang khankho ding gel nan, an ne lou tui don louvin lhiso kah nan hinkho kamang tan. Nungah kahi jeh a chun ajo khat le kanao vop min ahetdoh ding jeh kajah a chan, genthei tah in sun nilhum jan khovah in insunga kakisel tan ahi. 1997 May nisim 1 ni in, napen phat jong lhing hitan tin, naoso nan eipha tan ahi. Mi kou ding lah min eihetdoh ding kajah a chan, koima kakou ngam tapon. Kanat thu agim val jeh a chun kakap kap tan ahi. Hiti chun nilhah lang in genthei tah in nahung peng tan ahi. Na it lheh jongleng umkhom thei ilhun tapon ahi. Ajeh chu, ji neilouva cha nei kahi jeh chun nikho khat le achunnu hin holdoh nante tin kinepna jal a, alampi umsun tia hitia hi kabol ahitai. Nilhah lang in pon in kachon in, auto khat kahin kireserve in, Pearson khona Chahlei kom lampi pah ma kahung koi in ahi. Nagenthei thoh ding kanom poi, hijeh chun min nahung mu kahsen lamsah langa kon in lonlhi pum in nakap gin kangai jing in ahi. Kho jong ajing tan, chuin upa khat ahung in, nang namu phat a chun nadomdoh in, in langa nakipoh tan ahi. Kap pumpum in kaven ka it lheh jing e, chuin nanung kahin jui in, khosung napohlut chan kahin jui peh in ahi. Khosung napohlut phat in kap pumpum a kadalhah nahitai. Tuni chan a nang ngai a hinkho kaman jing ahi. Nang nahung kile ding kinepna jal in tuni chan a ji neilouva kana ngah jing in ahi, Boi kanao. Nachunnu ti dinga jong kilom kahi tapoi, Boi. Kabolkhel naho lungset tah in nei ngaidam tang o, Boi. Hitia amitlhi long chuchun a thil umdan ho eiseipeh a chun kei jong kakap tan ahi. Kakile hei jin, angong kakoi jin, henu tin kakou tan ahi. Mi lah a jachat helouvin keini nucha kakikoi lhon in kachuti kalhun tan ahi. Chuin kachunnun kajah a, Boi, tua pat eini nucha genthei talou ding, noptah a i um ding hita chu o, eitin keiman jong, henge henu, nei dalhah tah hih o. Kahin ngai ji e, min nu neilou pa neilou tia eihou ji teng kahin ngai ji val e, katin kachunnu in jong, Boi, tua pat koiman nu neilou pa neilou tia nahou lou ding hitai tin eikoi chah khen ahi. Chomkhat jouvin hotel a kon in kahung doh lhon in, car a eihin pon, Old Bazar lang kahin jon suh lhon tan ahi. Kapenna pat von janga mancha jong kivon khalou pa chu sangli sanga mancheng sangkhol tuka tamtah eichoh peh in ahi. Hiti chun kei jong in lang kile talouvin kachunnu kajui tan ahi. Nilhah lang ahi phat in in lang jon dingin car a katou kit lhon tan. New Lamka lang kajon lhon tan ahi. Kapen kalhah a kipatna car tou khalou kahi jeh chun kajah a cha thim in, in kalhun gei lhon a chun chat lou beh in, discipline neitah in katou lhung kei in ahi. In kalhun lhon a chun kachunnun, naosen, hilai hi ahitai, eini in, atin car a kon in kakum lhan kaven ahile, che in lentah a kisa khat ahin, kapenna kipat che in a lut khalou kahi jeh chun ka lut ngam kit tapon ahi. Chuin ka chunnun ka khut atuh in ei kailut tan ahi. Insung ka lut lhon tan ahileh vangam lut ka bang jing tan ahi. Chuin ka chunnun, "Lhingneo, mi ni dinga cha hin om mo?" atin ahileh, nungah chapang khat in cha ahin dom in ka don lhon tan ahi. Chuin ka chunnu jah a, "Hema, ama chu koi ham?" tin ka dong in ahileh, "Lhingcha ahi. Insunga sepa bol dinga ka umsah ahi," atin. Cha ka don chai lhon in, "Boi, na room gave hite," atin. Step ma eipui touvin, room khat na eipui lut in ka jah a, "Naosen, hiche lai hi nang room ding ahi," tin ka ven ahileh, lupna nomtah khat akido in, washroom jong kei dingin ka room sunga chun aum paipai in ahi. Chuin ka chunnun, "Naosen, ana um tang o, ken na von ding galai nge, ajou le na kisil ding ahi," atin apot doh tan ahi. Chuin kei jong apot kah in taona ka mang tan ahi. "Pathen, ka taona na sangin tunin ka chunnu toh nei kimuto sah tai. Tuni chen geiya ka chunnu damna na peh jeh in ka kipah e," tin ka taovin, chuin ka mit ka hung hahdoh leh ka chunnun kot na pat in eina ven. Ahung lhai in ei ngong koi in ka kap kit lhon tan ahi. Chuin lim khat ahin ladoh in, "Boi, naosen, hiche hi na pa lim ahi," atin. Lim chu ka ven ahileh kei lim toh akibang chet in ahi. Ka kisil jouvin ka von thah ka kivon in, alui ho chu dustbin a ka koi tan ahi. Dressing table lang ka ven ahileh mainu powder jat jat aum in, ka pen ka lhah a kipat mainu himhim hephalou kahi jeh chun ipi a kimang ham jong ka hepon, ka mo vet tai. Chomkhat jouvin ka chunnun an ne dingin eihung puijin, dining room lang ka jon lhun tan. Table a chun ahsa mal, nga ajat jat kikoi ho chu ka ven. Ahi ta hitabang an ne khalou kahi jeh chun an ka ne ngam kit tapon ahi. Chuin ka chunnun ka koma ahung kikhen naijin, ka bu konga bu eipol peh in eibah tan ahileh kipa le lhaset ka kom in ka kap tan ahi. Janin ka chunnun mun choma ka lup ding jong anom pon, akoma eilupsah in eikoi chah khe jing tan ahi. Ka pen a pat ka chunnu anglum a lum khalou kahin, kum 20 jouva ka chunnu anglum a ka lup chu kipa le lhaset ka kom in, kitim jou talouvin ka kap kit tan ahi. Hiti chun genthei lonlhi chu kipana lonlhi in ale phan in, kipana lonlhi along jing tan ahi. Ajing a kipat chun ka nopnopna a eipui jin, ka deidei eichohpeh jin, gari neo gari len tol dan eihil jin, hiti chun nomsa tah in ka umkhom lhon tan ahi. Nilhah khat hi ka chunnun Mary dong dinga chabel dop ding ahin sei a chun, kipanan ka dim tan ahi. Ka sen gol ngai, Mary melmu kal ka ngah lel in ka kijan gel tan ahi. Jingkah in matah in ka thouvin ka kisuteng in, an ka nen, ka neh chai jin, Mary te langa che dingin ka kigong tan ahi. Eiti a coat suit na kivon khalou kahi jeh chun, coat le tie kan tho chu room a pat in kahung pot ngam tapon, ka necktie ka sut lhan, ka coat ka sut lhan kan kichoi tho tan ahi. Hiti chun car khat kan tol in ka tu ka beh teu toh car ni in kahung kijot tauvin ahi. Mary melmu kal ka ngah lel in gari hah thim thim in ka hin tol tan ahileh chomlou kah in ka lhung tauvin ahi. Mary te leitol a gari ka tol lut in ahileh Mary in lungdong tah in ahung potdoh in, kei eimu phat na chun ahung lhai tho jing tan ahi. Kei eimu mu a chun alhiso in ka koma akiphin tan ahi, He U Boilen, ibola na potdoh ding jong nei hesah lou ham, tin akiphin tan, chuin ken jong, Mary, che hi ven, ka koma ding hi ka chunnu ahi. Tuni a hi ka tu ka beh ka hin kipui a, ka chunnu toh nang thum dinga chabel ka hin dom hitai, tin ka sei in ahileh akipah in insunga ka lut tauvin ahi. Hiti chun Mary nu le pan jong eiphalpeh uvin, Mary toh ka kichenna lhun ding nikho ho kahung kiteptoh tauvin ahi. Ka nu le ka pa ka neo a pat einisin teni jong invitation card ka peuvin ahinlah ahung chom lhon pon ahi. Hiti chun ka chunnun Mary song thupi tah in eibolpeh in, Mary toh nomtah in ka chengkhom tauvin ahi. Chule ka kal jong operation eibolpeh in ka damsel tan ahi. Nikhat hi ka pa lhan ka gavil tauvin, ka khut jet lama ka chunnu ka kai jin, ka vei lama Mary ka kai jin, ka pa lhan ve dingin ka che tauvin ahi. Ka lhun uvin ka chun, He U, Thangvansang a konin hin ven, tunin na ji na cha chule na mou toh nang vil in kahung uve, tin akap tan ahi. Chuin ken jong, He Pa, na cha mel mu louvin leiset igentheina dalhan, Pa koma choldo dingin na che tai na, hijongle lunggim hih in, ka chunnu hin gentheisah ponge ven. Tuni na dalhah na ji na cha na mou nang vil in kahung uve, He Pa. Pa koma vang na hin thumpeh jing uvin, ka pa lhan song ka koi jin, ka ngai val in ka kap kit tan ahi. Chuin ka chunnu le Mary in eilhem lhon in ahi. Genthei lhasetna mitlhi hul man louva kap kap pa tuhin lhasetna mitlhi hitalouvin, kipana mitlhi ka lon jing thei tah jeh in, Pathen ka thangvah e. Hiti chun ka chunnu le Mary toh kipah tah in, Christian insung nom in ka cheng khom tauve. Thusim akichai tai. Thusim abula pat ana ngai jouse, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen. Achaina dingin lungset tah in video hi ana share cheh kit u hite.